Yesus dan firman yang keluar dari Dia pung mulut itu kasi kotong kuasa supaya kotong pung hati jadi lurus, kotong pung hati jadi kuat, kotong pung hati jadi bersih. Bapa mama semua, salam jumpa lagi lewat mimbar UBB GMIT. Sama ke biasa tiap minggu, ini hari kotong mau bacerita dari Bapa Manis pung firman hidup di Alkitab. Ma dahulu dari kotong bacerita, mari kotong sembayang. Bapa yang kotong pung pohong kehidupan, tagal dari Bapa kotong semua terima kotong pung hidup. Lebe-lebe lai dari Bapa pung hati dan sayang, kotong terima selamat lewat Bapa pung Anak sayang yang jadi kotong pung kaka sulung, andia Tuhan Yesus. Kotong berterima kasih, kotong bisa bacerita mengenai Bapa pung firman hidup, firman yang bawa kesembuhan dan keselamatan bagi kotong semua. Kotong mohon Bapa kasi kotong Roh Barisi masuk di kotong pung hati, ko kotong bisa dapa mata terang, hati barisi buat sambut Bapa pung firman, iko Tuhan Yesus pung kuasa. Amin. Bapa mama semua, kita pung cerita ini hari dari Markus 2 ayat 1 sampai 12. Dia pung judul bilang, Tuhan Yesus bikin bae orang lumpuh. Kotong dengar dia pung bacaan pake bahasa Kupang. Markus pasal 2. Lewat barapa hari ju, Yesus pi ulang lai di Kapernaum. Ju orang kasi tau di mana-mana bilang, Dia su ada di ruma. Ais orang dong datang dari mana-mana. Ju dong makarubu sampe basesak dalam ruma. Di muka pintu ju basesak. Ais itu, Yesus kasi tau sang dong, Tuhan Allah pung mau. Yesus masi baomong, ju ada ampa orang dorok bawa satu orang lumpu ko pi Dia. Ma tagal su talalu banya orang, andia ko dong sonde bisa bawa itu orang sampe di Yesus pung muka. Ju dong nae pi atas ruma, ko bongkar atap pas di atas Yesus pung kapala. Waktu atap tabuka, ju dong kasi turun sang itu orang lumpu deng dia pung tikar. Waktu Yesus lia sang dong, Dia tau dong parcaya batul-batul sang Dia. Ju Dia kasi tau sang itu orang lumpu bilang, Ana e, Beta su kasi ampon lu pung sala dong. Ma di situ ada dudu barapa orang guru agama Yahudi. Waktu dong dengar Yesus pung omong tu, dong rasa tar enak dalam hati. Ais dong baomong bilang, Ko ini orang pung barani omong bagitu lai! Cuma Tuhan Allah sa yang bisa kasi ampon orang dong pung sala. Ma ini orang pung omong tu bikin diri sama ke Dia Tuhan Allah sa. Dia su hojat tu. Ma Yesus su tau memang dong pung hati. Ais Dia omong bilang, Bosong jang pikir bagitu. Mana lebe gampang? Kalo Beta kasi tau sang ini orang lumpu bilang, lu pung sala su dapa ampon, bosong sonde tau kalo jadi bagitu ko sonde. Ma kalo Beta bilang, bangun suda, angka lu pung tikar ko pulang. Kalo dia bangun memang, bosong baru dapa lia bukti bilang, Beta ni Manusia Tulen. Deng Beta ada pung kuasa deng hak ko kasi ampon orang pung sala. Ais itu ju, Yesus kasi tau sang itu orang lumpu bilang, Lu dengar e, sakarang lu su bae. Jadi bangun, angka tikar ko pulang su e. Dengar bagitu, ju itu orang bangun memang. Ais dia angka dia pung tikar, ju jalan kaluar. Samua orang di situ lia deng dong pung mata biji. Ju dong samua tanganga ko bilang, "Awi, botong baru parna lia yang bagini o. Tuhan Allah memang pung hebat lai." Bapa mama samua, ini cerita ini kotong su kanal bae. Dia pung luar biasa karna ini orang dong ini, dong lia orang bakumpul banya-banya, dong datang bongkar orang pung atap rumah ko kas turun orang sakit lewat lobang. Ma ini cerita ini ada tiga hal yang beta mau cerita ini hari. Nomor satu, kalau kotong baca di ayat 1, waktu Tuhan Yesus pulang sampai di Kapernaum, papagi hari ju kabar su jalan pi samua kampung Kapernaum itu. Satu kasi tau satu bilang, Tuhan Yesus su ada di rumah. Tuhan Yesus baru pulang jalan kuliling dari kota ke kota, desa ke desa, ko kasi tau bilang kerajaan sorga su datang. Tuhan Allah su mulai parenta di ini dunia. Dia ju jalan kuliling ko bikin bae banya orang sakit. Tantu saja dia su cape, dia pulang sampai di Kapernaum malam-malam sampai di rumah. Kotong tau dari Matius pasal 4 ayat 13 bilang, waktu Tuhan Yesus mulai melayani itu, dia kasi tenga dia pung kampung di Nasaret, ko dia pi tenga di Kapernaum. Na, Kapernaum itu di Danau Galilea pung pinggir. Andia ko kalo Yesus pulang pi Kapernaum, dong bilang pulang pi rumah. Ma Yesus sonde sampa istirahat bambanya. Tagal papagi hari orang su bakas tau bilang, "Baptua su di rumah." Dong rame-rame datang bakumpul ko dengar dia ajar sang dong mengenai Tuhan Allah pung mau, Tuhan Allah pung firman, Tuhan Allah pung firman mengenai kerajaan sorga. Dong suka dengar Yesus omong. Kenapa? Karna kalo Yesus omong itu, dia pung omong itu ada kuasa. Dia pung kata-kata itu sonde omong kosong. Bukan kata-kata kosong, tapi kata-kata yang batul, yang benar, kata-kata yang ada kuasa, yang kana deng orang pung hati, yang bisa bikin semangat orang ko brani percaya sang Tuhan Allah. Di Markus 1 ayat 27, kotong baca di situ bilang, orang banya yang su heran dengar dia pung kata-kata itu, dong bilang bagini, "Baptua pung omong ni hebat tu. Lia sa, setan dong ju dengar dia pung omong ko dong bangun lari na." Itu dong pung komentar. Na, itu komentar itu juga sonde tulis di sini. Ma kotong tau ini orang banya dong datang, tagal dia pung omong itu ada kuasa di dalam. Tantu sa dia cape. Dia baru sampai di rumah. Dia perlu istirahat. Tagal baru abis bajalan keliling pi mana-mana. Ma bagitu orang banya datang, dia sonde tolak sang dong. Dia sonde alasan bilang, "Bosong pulang te, beta cape." Sonde. Na, akurang ko dia bagitu? Dia mau bagitu tagal dia pung hati ada belas kasih yang bikin dia jato kasiang sang ini orang bambanya. Yang dia lia sang dong sama ke domba yang sonde ada pung gambala. Kalo bagitu, kotong yang jadi gambala di gereja, kotong jaga Tuhan Yesus pung domba dong. Kotong ju jangan sengaja cari alasan rupa-rupa ko lari kas tenga kerja. Tapi kotong juga musti iko sang Tuhan Yesus. Kotong musti kasi idop itu belas kasih di kotong pung hati. Ko kotong siap, kapan sa domba dong perlu, na kotong siap untuk ajar sang dong, siap untuk layani sang dong, siap untuk tolong sang dong. Iko Tuhan Yesus pung contoh ini. Apalai kotong tau bilang, Tuhan Yesus ini datang ke ini dunia ini, ko kasi tau Tuhan Allah pung sayang kasi samua orang. Kasi tau Tuhan Allah pung sayang untuk kasi salamat samua manusia. Ini yang jangan sampe kotong lupa dalam gereja. Itu nomor 1. Nomor 2, sementara Tuhan Yesus ajar ini orang bam-banya, takuju ada ampa orang pikol bawa orang lumpu satu. Kotong rasa ane deng ini orang ampa ini, dong pung karja ini dong sambarang sa. Tagal orang pele pintu ko dong son bisa bawa ini orang lumpu di Tuhan Yesus pung muka. Andia ko dong nae di atap, dong bongkar itu rumah, atap rumah, dong bikin lobang, ko kas turun ini orang lumpu di Tuhan Yesus pung muka. Tantu sa itu orang samua yang ada di situ heran. Pasti ada yang bingung, ada yang mangomel, ada yang marah. Tagal dong pi bongkar itu tantu mangganggu. Ma mari kotong dengar Tuhan Yesus pung reaksi. Dia marah ko sonde? Di ayat 5, kotong baca bilang Tuhan Yesus tau dong pung parcaya batul-batul sang Dia. Tagal itu Dia sonde marah sang dong. Tuhan Yesus lia ini ampa orang pung hati. Dia periksa dan Dia dengar dong pung pikiran-pikiran. Andia ko dong bongkar ini atap ini bukan tagal dong kurang ajar, tapi ini kas tunjuk bilang dong percaya betul-betul sang Tuhan Yesus. Dong percaya bilang hanya Tuhan Yesus yang bisa tolong ini orang lumpu. Tagal itu biar ada halangan, biar ada hambatan, biar orang banya pele jalan ko dong sonde bisa pi di Tuhan Yesus, ma dong sonde manyerah. Dong pung iman itu bukan iman yang kala akal, bukan iman yang gampang patah, sonde. Dong pung iman ju bukan iman yang pasif, ko menyerah gampang-gampang tagal ada halangan kecil-kecil, sonde. Dong pung iman itu iman yang kuat. Andia ko dong nekat cari jalan ko bisa sampe di Tuhan Yesus pung muka. Andia ko Tuhan Yesus puji dong pung iman. Dong nekat ko bawa ini orang lumpu di Tuhan Yesus pung muka. Itu kasi tunjuk bilang dong betul-betul berjuang tagal iman. Ini dia pung arti bilang Tuhan Yesus bisa lia orang pung hati. Tuhan Yesus bisa baca orang pung pikiran. Tagal itu Yesus tau kotong semua pung iman yang tasimpan dalam hati. Yesus ju tau kotong pung pikiran-pikiran yang datang dari iman di dalam hati. Dia tau kalo kotong berjuang ko salalu ada di Dia pung muka. Ini cerita bilang kotong bilang iman yang kuat itu sonde menyerah tagal ada halangan kalo kotong pi cari Yesus. Sonde menyerah kalo ada orang halangi sang kotong ko jangan sampe di Tuhan Yesus. Bapa mama, selain iman, pasti ini ampa orang juga sayang ini orang lumpuh. Dong sayang mati pung. Dong ju rindu mati pung ko ini orang lumpu ini kalo bisa dia jadi sehat. Nah, kalo iman yang kuat dengan kasih sayang yang kuat ini su jadi satu di kotong pung hati, maka kotong juga bisa brani datang di Tuhan Yesus pung muka. Ko kotong ju bisa minta tolong sang Tuhan Yesus atau minta Yesus ko tolong orang yang kotong sayang. Iman yang kotong punya bisa jadi kuasa supaya Tuhan Yesus sembuhkan orang yang sakit, orang yang kotong sayang. Dengan cara ini kotong balajar bilang jangan manyerah, jangan putus asa walau ada halangan. Maju tarus, pi di Tuhan Yesus pung muka. Dia pasti tolong. Yang ketiga, kotong lia Tuhan Yesus kasi apa sang ini orang lumpu? Dia kasi dua hal. Mula-mula Dia kasi ampon. Tuhan Yesus omong sang ini orang lumpu bilang bagini, "Anak e, Beta su kasi ampon lu pung sala dong." Kotong samua ini orang yang ada sala, ada dosa, ada pung kotor. Tuhan Yesus datang di ini dunya, ko sapa sa yang percaya sang Dia, datang di Dia pung muka deng iman, na Dia kasi ampon dia pung dosa-dosa dong. Itu kotong tau dari Alkitab. Tuhan Yesus ampon dosa deng sala. Artinya, Tuhan Yesus kasi sembuh ini orang lumpu pung hidup rohani. Tuhan Yesus ju mau kasi sembuh kotong pung hidup rohani. Kotong bukan lagi orang-orang berdosa yang jauh dari Tuhan. Sonde, kotong orang yang su dapa ampon, ko kotong bisa idup badeka deng Tuhan. Bisa idup di Tuhan pung muka. Ais bisa ibadat ko puji Tuhan pung nama besar. Ini bacaan juga kasi tau kotong, bilang Tuhan Yesus bukan cuma bekin bae orang pung rohani sa. Sonde. Tuhan Yesus ju bekin bae dia pung tubuh jasmani ju. Andia ko Tuhan Yesus omong bilang begini, "Lu dengar e, sakarang lu su bae. Bangun, angka lu pung tikar, ko pulang su." Ju itu orang bangun memang. Tadinya dia pung tikar itu tempat dia tidur ko orang pikol sang dia. Ma skarang dia bangun ko dia yang pikol itu tikar. Dia yang pegang tikar bawa pulang. Samua orang tanganga bodo. Itu ada satu dua ahli Taurat, ahli agama yang ada di situ, yang dong sonde percaya bilang Yesus bisa kasi ampun dosa. Dong ju tanganga bodo. Ma dong mangomel tarús. Dengan tarús cari jalan ko mau kasi jato sang Tuhan Yesus. Kotong lia di sini bilang, Tuhan Yesus dan firman yang keluar dari dia pu mulut itu kasi kotong tiga macam kuasa. Satu, Yesus dan firman yang keluar dari dia pu mulut itu kasi kotong kuasa supaya kotong pung hati jadi lurus, kotong pung hati jadi kuat, kotong pung hati jadi bersih, kotong pung hati ada semangat, ko botong bisa percaya sang Tuhan Yesus. Sama ke itu orang-orang banyak yang Yesus pi mana sa, dong bakumpul ko dengar Dia, tagal Dia pung firman itu berkuasa untuk kasi kuat dong pung iman. Nomor dua, ini cerita kasi tau kotong bilang Tuhan Yesus dengan firman yang keluar dari mulut ada kuasa ko kasi sembuh orang pung rohani. Kasi barisi orang pung hidup dari dosa-dosa. Kasi barisi ko angka buang dia pung sala-sala, supaya dia jadi orang barisi yang bisa hidup terus deka dengan Tuhan Yesus. Yang hidup di Tuhan Allah pung muka. Ko jadi Tuhan Allah pung anak sayang. Nomor tiga, Tuhan Yesus dengan firman yang keluar dari mulut itu ada kuasa ko kasi sembuh orang pung tubuh dari rupa-rupa penyakit. Jadi ada kuasa ko bikin semangat, ada kuasa ko bikin kotong pung rohani jadi bae, ada kuasa ko bikin botong pung tubuh juga jadi bae. Ini barita luar biasa kasi kotong samua. Ternyata Tuhan dengan tiap firman yang keluar dari mulut ada kuasa besar. Tagal itu, jangan ragu lai, jangan bimbang lai. Mari kotong kasi kuat kotong pung hati. Kasi hidup kotong pung iman. Ko kotong brani atasi segala halangan. Kotong terus berjuang untuk hidup deka terus sang Tuhan Yesus. Hidup di Tuhan Yesus pung muka. Beribadat ko angka puji Tuhan Allah pung nama besar. Te Dia itu kotong pung pokok selamat. Jadi sapa yang mau main sembunyi ko jauh dari Tuhan Yesus, orang itu jauh dari dia pung pokok selamat. Dia yang rugi sendiri. Ma kotong yang dengar firman ini, kotong adalah anak-anak yang mau hidup deka kotong pung pokok selamat, andia Tuhan Yesus. Tuhan berkati kotong samua. Amin. Mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kasi kotong iman yang kuat, semangat yang kuat, hati yang berani. Ko kotong berjuang atasi segala tantangan dan halangan di kotong pung hati, halangan dari kotong pung sesama, halangan dari kotong pung kebutuhan tiap hari, halangan dari ini dunya, supaya kotong terus berjuang untuk selalu dekat dengan Tuhan Yesus. Karena di dalam Dia, Bapa su jadikan Dia jadi kotong pung pokok selamat untuk kotong selamat. Amin.